Sroddhaban dayok dayika, hor pani, hono ekko geti hudummo mara pole, sibe ma ok, bap ok, atte boronga ok, ba posaba ok, hono ekko geti hudummo mara gele sibette hoj penei begottun je uttom haman ami jen guri di pari, siyen olode hiyong dan guri di pari de ami. Hiyong, onyo onyo dananiyo je dan dokkine, hintu hiyong dan golle ba hiyong dan gorode, hiyong banade somile begottun bej uttom dan iben. Hitte hole hor mane, ei je ami geti hudummo mole je ami pani dali de je dhormo punyo guri de, iben huttun arambo oye? Hiyong danottun arambo oye de. Bimbisar raja jokke nahi Gautam Buddhore, Buddho abirbab onar pore pottom hiyongan dan gocche. Ei se somoyot tar ui 94 kolpo age mori jeye predottei ui iye pani dalle de. Haron pottom dan goranar poredi pani no daline Bimbisar raja nana mora hijek nanakkan sega porikke peye gum jei no parer etto. Te Buddho idu jeinei je pijor gocche, mui hitte nanagan sobone degong, mora hijek sunong aro nanakkan gum jei no parong. Buddho hotte ui tor onek onek kolpo age je geti hudummo lak peret oyondoi ba dugot agondoi. E siunotte je hiyong dan gocchoi gele hille tui pani dali ne dali ui je punyo iye gorana, moitri bhabona gorana, ei punyo bole mor geti hudummoun sugi odok gurinei. Ei je ami Tripitogot begottun akke geti hudummo nange moitri bhabona gorana ba pani dalana jen ami pei, ei siyot akke pede begottun akke. Senotte hono ekko ma bap itto hudummo jodi hono ekko manuj mori jeye amar, tar mongol kamonatte, sotgoti kamonatte begottun uttom ham jen ami guri di pari, siyen olode hiyong tuline tuli dan gorana ba manye hiyong tulode, seyet iye bagidar onei oi punyo bitoron gorana, ei moha punyor phole mo baba, mama, geti hudummo sugi odok, edokke gurinei. Senotte e jabot amar Abhay Dana Forest Monastery-t mostly pillar sponsor-un sedokke dega jai, iben aro mui patturu turu. Ekko bap ar ma atte borongai nijor jinghanigan goda hala tigini sul dup guri pelai, ting ting heye side side guri pelai. Ei gaburo juan haile boyoj buro lodok dodok guri pelai. Ekku posabare pale tule, pale tule, pale tule anode. Onek somoyot se bap ma mori jeyondoi, posaba nadin pudin suge santi agon. Hintu ekko mone holeyo babare mamare hissu ekkan physically sahajjo guribette, seba guribette sujug nei. Se dhoronor manuj nijor itto hudummotte jodi kritoggota sigar gurinei, "Ah, mo baba, mama, mo atte borongai mo pijedi hoto duk gocchon, ham gocchon, hoto hissu beji hini lega pora sigeyon ba gom ham gocchon, mo jinghaniyan pale tule ani don. Tara mori jeyondoi, mui do ekko suge agong ba je hono ekkan jen agong mui. Ah, baji thedo ji seba gotto." Sen nei ar tatte. He, senotte se dhoronor manucchunotte ma babor poti koruna jaginei, itto hudummor poti koruna jaginei, mori je manucchor poti meye jaginei jodi hono ekkan guriber jen jodi mone hole, sen olode manye hiyong banade, hiyong dan gurinei guri. Onek manye do personally hiyong dan goron, ama idu se dhoronor manuj nei. Siyan majon manuj nei. Hintu senotte manye hiyong banade, honot hiyongot se dhoronor pillar sponsor guri ba jittur pare ekka ek tela bol dinei di. Idang bo nyatinang hotu sukhita hontu nyathayo. Mor ei punyor phole hiyong danot gotte je dokke dokke tenga poije sil ba horoli jittur pare dan gocche. Ei punyor phole mor gedi hudumun nyatinang hotu sukhita hontu nyathayo. Ei ennori punyo bitoron gorana. Senotte je hono ekko manuj ma babor poti di kritoggota sigar guribette mone hole, jiun mori jeyondoi, ei hiyong danot punyo bagi ona olode begottun uttom. Buddho jogodot hiyong dan goranar poreyo geti hudummo nange pani dalana Buddhoi pottom bar sigei dide Bimbisar rajare. Senotte bekkune uji ejo. Arek somoy bana bile baba mocche, mama mocche henette tatte mui pillar dan gorongor ba hiyong danot punyo bagi om senyo noi. Bhaggoban manuchun sigun aro, jigunor ejo song baba baji age, mama baji age, aju bebe baji age, nije hameye holeye tenga loi se baji agede aju buro bore ba mamare nijo ade jene je hiyong danor tenga boji dan gora baji dena, pattor horoli dan gora baji didena, ba pani daline dan gora baji didena, sigun do aro bej bhaggoban. Senotte patturu turu bekkunor mongol ok. Ejo ei Mizoramot begottun dangor ba iye hiyongan sorbo poran bola mongolotte ami je jittur pare ade hodale uje eji. Hor pone hiyong ekbar dan gorile dinere de punyo oide. Debotai seba gotton redot, manobe seba gotton dinot, hoto hissu Buddhore. Ekkan hiyong dan gorine hoto hissu mane, manye punyo hamebakke, hoto dhormo punyo guribakke, se punyoani honna pebo jara dan gocchon sigune. Senotte diner de punyo oide ole hiyongan onek sot sot bojor pore bangiyo jodi jai de oi, jedok bulon se iddola majara tajara tebo sedok bulon song punyo oide. Hiyong danor moha punyo phol. Buddho Goya, Saranat onek hiyong bangi jeye, Osoge baneye hiyong. Hintu sei majara iddolagun se sei ejo song prerona jagan, Buddho dhormor proti manyor sroddha jage. Satte hiyong dan moha punyo, moha phol, gedi hudummotte hissu ekkan guri dibar mone ole hiyong dan olode bej dan, pattur turu bekkunor dhormo sokku udoy ok.